Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Mir gehen direkt zu Faryn. So, you're back, I see. What can I do for you? Mir suchen noch e Qunari-Schwert. Qun what? I'm sorry, I don't know what that... Where is my sword? I don't know what you mean, sir. Ich an deiner Stelle würd's ihm gewwe, Faryn. Wie viel willst? Erledig en einfach, Sten, dann durchsuche mer sei Sache danoch. Genau. I don't have it, I swear by Andraste's knickers. I sold it on the way here. Und wem habt das verkaaft? Dwarf near Redcliffe. Dwyn, I think his name was. Okay. In der Nähe von Redcliffe, wo war dann das? Was sollte ein Zwerg mit einem Qunari-Schwert? I don't rightly know. He said he was a collector. It's none of my business what a person wants with my merchandise once it's changed hands. We'll see. Okay. Sten stimmt zu, wahrscheinlich weil ich ziemlich gewalttätig war. Okay, in Orzammar. Auf dem Weg nach Orzammar und ist inzwischen wahrscheinlich schon dort. Ja. Ah ja, das Plünderers, das hatten wir aber schon. Okay. Warte mal, wir sprechen nochmal mit dem Typ. I've told you what I can, I swear to you. Okay. Oh, dann zeig mal nochmal deine Certainly. Ware. Und sonst, da hat er nix, ne? Qunari-Schwert, nur roter Stahl. Ja, is halt alles absolut die Plündererware. So. Den ganze Scheiß könne mer ach nochmal verticke. Da hämmer zumindest den Müll nimmi bei uns. Ja, das do ach nochmal. Frost, Goldring. Fort damit. Säurefläschche, alles nur Müll, starker Wärmebalsam. Rubin, Smaragd, Flussspat, Bergkristall, kann alles noch weg. Wolfsfelle. Ja komm, mache mer se alle weg. Werwolffell könne mer ach nochmal verkaufe. Das bringt einfach nur unnötige Platz rei. Dwyn. Dwyn, Dwyn, Dwyn. Bei Redcliffe. Wo war dann der? Um ehrlich zu sein, erinnere ich mich doch kenner. Ich seh natürlich do Dwyn, natürlich. Hab ich jetzt vor Aare, dass es do einer gibt, der so heeßt, ja, aber ich wüsst jetzt net, wo genau der is. Redcliffe. Gucke mer nochmal. Ja. Faryn nach wie vor. Dann gucke mer halt nochmal im Dorf Redcliffe. Und könne bei der Gelegenheit wahrscheinlich ach die Dinger noch abliefere, die mer von dene Freischärler noch kriegt hen, ne? Achtung, was kommt jetzt? Ah ja, der wieder. Tegrin. You have coin? Fine weapon and arms. Dwarven. Ich möcht jetzt einfach mal wisse, ob der möglicherweise irgendwas Neues im Sortiment hat. Nö. Immer noch dasselbe Müll. Nee, nee. Und das, was bei ihm am teuerste is, das is a net grad wirklich gut, die Ware. Zumindest nix, was mer gebrauche könnte. War Dwyn nicht der, den mir abgemurkst ham? Der Zwielichtige? Könnte sei, dass es deswege Bugs gibt mit derer Quest? Nee, wir können auch hier nix abgewwe. Ah, doch, Dwyn. Tatsächlich, Dwyns Haus. Ja. Okay, den hätt mer vielleicht net umbringe dürfe. Wir probieren's trotzdem mol. Wir probieren das einfach mol. Mir gehen mal dort hier. Mal so ganz nebenbei. Ah nee, der braucht noch, bis er levelt. Sten wär dann der Nächste. Okay, hat mich einfach mal so zwischendrin mal interessiert. Ups. Ja, mir gucken mal bei Dwyn. Wie gesagt, das kann jetzt natürlich sei, dass die Quest deswege buggt, weil ich den Kerl abgemurkst hab. Scheiße. Mir gucken auf jeden Fall mal bei ihm rei. Das is das Haus hier. Nee, da komme mer mal net hier. Da komme mer nur zu einer Todeswurzel, an die ich eigentlich net dra will. Müsste dann hier sein, ne? Dwyns Haus, ja. Mhm. Mir gucken mal, was mer mache können. Wenn net, hämmer halt in die Hose geschisse, dann hab ich die Quest halt versaut. Ja, da liegt er auf jeden Fall, der Dwyn. Da kommen wir net dra. Awer vielleicht in dere Truhe. Shall be done. Ja, Stens Schwert. Malachit, Bergkristall und e bissel Kruscht. Ja, wunderbar, perfekt. Müssen wir uns gar kein Ärger mehr machen mit dem. Und, mein lieber Freund, wenn das net die Freundschaft total erhöht, dann weeß ich a net. Strange. I had almost forgotten it. Completion. Are you sure you are a Grey Warden? I think you must be an Ashkari to find a single lost blade in a country at war. Da lächelt er sogar mal. Solltet ihr nicht Bericht erstatten, jetzt wo ihr euer Schwert wieder habt? I will return to the Arishok with my report, but it would be a much more thorough and satisfying answer to his question if the blight were ended first. Don't you agree? Ja, ihr bleibt also. Ihr müsstet bei uns bleiben. Eigentlich glaube ich, dass wir ohne euch besser dran sind. Absolut. Then lead the way. Jo, das gibt nochmal 13 Vertrauenspunkte. Ich hab ihn zu großer Stärke inspiriert. Und Fähigkeit erhalten auch noch. Okay. En Gegenstand gibt's aber druff. Da schauen wir doch mal Stens Schwert. Wie gut das Ding is. Na, leider is es net so gut. Ich möcht ma's trotzdem mal einfach angucke, wie's aussieht. Ja, das sieht schon geil aus. Also das is schon e ziemlich geiles Ding. Allerdings is Yusaris wirklich stärker. Ja. Eindeutig. Schade eigentlich. Aber Stens Schwert behalten wir selbstverständlich in aller Ehre. Es is immerhin seins. Und ohne das Ding kann er aa net in die Heimat zurückkehre. Okay. Dann hätten mer noch den in Denerim. Und in Denerim müssen mer sowieso noch e bissel, ah, vermummte Kuriere. Alles klar, wisst Bescheid. Das heeßt für uns wieder Rückkehr nach Denerim. Und wenn wir dort wieder sind, können ma doch auch direkt, warte mal, unsere Belohnung dann abholen. Dafür sind die vermummte Kuriere do. Gut, do hammer nix. Maker's blessings upon you, Warden. Der hat nix mehr für uns zu sage. Nee, okay. Tja, müssen wir noch drauße irgendwo rumspaziere? Ja, die Liebesbriefe hämmer noch net alle. Giftextrakte ebenso wenig. Okay. Dein erhöhtes Verständnis für die Gesellschaft Orzammars hat ein Lager für Diplomaten offenbart, das den Vertretern der Versammlung offen steht. Ja. Okay, Denerim. Müssen ma sowieso noch e bissel gucke, ne? Ich denk, mir könnten in der Episode noch die ganze Quests so weit wie möglich erledige. Dann hab ich auch mal vier Episode für den Tag gemacht. Und wir könnten dann eigentlich auch schon in der Episode übermorgen wahrscheinlich mit der Hauptquest weitermachen, wenn alles gut läuft. Weil noch vier Aufnahme bin ich für heut dann auch wieder fertig. Das werd ich dann nächste Woch mache, aber für euch vergeht natürlich keinerlei Zeit, nur die übliche 2 Tage bis zu der nächste Episode. Ich nemm hier immer so drei, vier Episode uff Pump uff. Ja, jetzt wieder zurück nach Denerim. Ich nemm hier immer so vier, drei bis vier Episode normalerweise uff Pump uff, damit ich über die Woch gut komm. Und dann kann ich emol in der Woch zocke. Zu mehr komm ich leider auch einfach net. Ich wünscht mir als, ich hätt mehr Zeit zum Zocke, so wie das früher der Fall war. Wir sind tatsächlich mal ohne Zwischenfälle durchkomme. Wer hätte das gedacht? Warte mal. Vermummte Kuriere gibt's hier ach. Glaub ich zumindest, ne? Bla bla. So, der hat nun zufällig was, ne? Nö. Good to see you again. Ich glaab, der vermummte Ku... Ja, war hier. Hab ich das noch richtig im Kopp gehabt? My client appreciates your generosity. Das war die Sache. Dann können wir noch beim müde Adlige auf jeden Fall unser Quests an die Krähe von Antiva abgeben. So. Bitteschön. Find everything you need? Läuft das Geschäft bei der anderen Schriftrolle genauso? Deal? Oh, I don't know what you mean. But if anything interesting happens, feel free to come back and consider that chest yours. Ja, bestens. Gut, dann gehen wir doch grad mal durch hier. Shall be done. Präzisionsmechanismus-Armbrust, grob geschnittene Handschuhe. Ja, das ist Müll. If I could have a moment. You've been busy traveling all over, and such tragic news you keep bringing. I was wondering if you'd check up on one more person. I'm sure you'll find this scroll quite interesting. Okay. Das gibt jetzt das Lösegeld als Quest. Die letzte Schriftrolle besagt, dass einige von Arl Howes handverlesenen Männern ein Lösegeld für die Freilassung eines entführten Jungen erwarten. Die Krähen stellen ihnen eine Falle und schicken verkleidete Meuchelmörder zu dem Treffen. Sie werden Verstärkung brauchen, um alle Elitekämpfer des Arls und speziell ihren Anführer, Hauptmann Chase, auszuschalten. Ja klar, mache ma doch. Mache ma doch glatt. Das finden wir durchaus interessant, weil dieser Mistkerl von Arl Howe durchaus auf unserer Feindesliste steht, weil's der Handlanger von Loghain is. Und was ich aa noch habe will, is unbedingt mei wunderprächtige Dragoleder-Rüstung. Dwarven crafts. Fine dwarven crafts. Die möcht ich auf jeden Fall noch hawe. Und die vermummte Kuriere könne mir dann auch nochmal bei der Gelegenheit uffsuche. So, und? Wie sieht's aus? We're closed. Oh, it's you. The drake scale armor is done, and it's, well, decent. Few things I'm rather proud of, and it didn't take as long as I feared. Odd. You'd better be very proud, Wade. We can't afford any more flights of fancy. I feel good, actually. I wouldn't mind working on Lord Such and Such's armor today. We'll see how long this lasts. Here's your armor. Now please leave. Ich hab immerhin 20 Goldmünze dafür bezahlt und er is sogar damit zufrieden und sagt nicht, das sei Schrott. Jetzt bin ich mal sehr gespannt. Zevran, Wades überragende Handschuhe aus Dragoleder. Gibt noch... Ui. Ja. Doppelt die Feuerresistenz und eins auf Geschicklichkeit. Ja, geil. Gib her. Wades überragende Stiefel aus Dragoleder. Ja. Das nemmer doch glatt. Und die überragende Rüstung. 2 Geschicklichkeit und 50 Feuerresistenz. Sorry, die is nach wie vor schlechter. Sehr, sehr schade, weil die Rüstung, die er hat, die Haut des Schurken aus Dragoleder, is durchaus so ziemlich 's Beste. Okay. Welcome. Please. Dann find ich's aber ach nur... Oh, oh. Welcome. Please leave. Okay, der will uns nimmi hawe. Schade, ich wollt ihnen das Vorrecht gestehe. Have you changed? Ups, ich wollt ihnen das Vorrecht eigentlich zugestehe, dass sie ihr eigene Rüstung behalten und 's dann wieder weiter verkafe können für teuer Geld. Aber wer net will, der hat schon. Pech gehabt. Sunscht sind für uns ke weitere Quests hier vermerkt. Also, ab mit uns. Wieder auf die Karte. Ja, Ort der Lösegeldübergabe. Mir gehen zuerst mal wieder in die Perle. Da war nämlich, glaub ich, auch noch ein vermummter Kurier. Ach Gott, es lädt immer wie Sau anscheinend. So, jetzt wieder. Und... Ja, da ist noch einer. Wusst ich's doch. Tell your captain that our deal is now ironclad. Hervorragend. Dann könne mer direkt zum Ort der Lösegeldübergabe, weil das am nächste steht. Und könne uns dann noch um die Seitegasse kümmere, wo auch noch so 'n paar Kuriere sin. Aber offensichtlich wern mer jetzt grad in einer Gasse attackiert, wenn jetzt hier nochmal das Ganze lädt. Und ja. Erschtmals kummt's auch hier zu so em Seitestraßekampf. Zumindescht während mer unterwegs sin. Und net gezielt in em Gebiet. Okay. Was geht hier ab? Welcher Gewitterbutze wagt's dann hier gege uns vorzugehe? Achtung, it's a trap. Ja, das war logisch, ne? Oh, fuck. Trütütütü. Ich brauch mei eigene Leut. Ohne die komm ich hier net weit. Zieh den Scheißhebel. Ja, ohne mei Leit bin ich nämlich gearscht. Trütütütü. So, sorry, mei eigene Leut. Aber ich musst einfach mal e paar von dene Type umniete. So. So. Ja, das hat auch ziemlich gut funktioniert, wie's aussieht. Das waren offensichtlich nur so Low-Level-Schurke, ne? Ja, passt. Huch, da is wohl noch irgendein Effekt losgange. It is begun. Wenn du das sagst. Verletzungsausrüstung, ja. Zevran. Mach mal uff den Scheiß. So. Für 50 Erfahrungspunkte, Frostrune des Novizen, 62 Silber, warum net? Die hat nomma 9 Silber, 39 Kupfer. Silber, Silber, 36 Kupfer. Ja, warum dann net? Das war jetzt net grad die stärkst Begegnung und ziemlich schnell abgehakt. Aber warum net? So. Und wie läuft's dann hier ab? Kommt e kleine Sequenz, oder net? Noch net, ne? Oder wer ich hier in die Falle gelockt? Hauptmann Chase. Ne. Das sind die Meuchelmörder wohl, ne? Ja. Okay. Haussoldat. Ja, alles Haussoldate. Na gut. Warte mal. Friere mer halt die Type ei. Oh, hämmer net eigefrore. Okay. Dann macht er mol e Gruppeheilung auf uns. Ja, so treffe mer net die Krähe. Und wir probieren dann so zu knacke. Uh, Sten is kurz vor tot. Das gefällt mir überhaupt net. Aber der Hauptmann is dann auch schon tot. Morrigan, mach mal das Lebenswächter auf Sten, dass der uns hier krepiert. Und heil ihn bei Gelegenheit nochmal. Ah, okay, das hat schon gewirkt, dieser Lebenswächter. Cool. Nee, Moment, mache mer lieber das hier. Und die erledige mer auch noch. Die sind nämlich auch noch etwas stärker. So. Oh. Der is auch so gut wie tot. Wie sieht's mit denne aus? Die Krähe lebt noch. So, dann heil doch mol den hier, bevor der uns auch noch verreckt. Die andere zwee Unterstützer leben auch noch von der Krähe von Antiva. Und dann bleibt nur noch der normale kleine Soldat übrig. Das hat wohl hervorragend funktioniert und alle drei Krähe von Antiva hän's ach überstanne. Sehr gut. Vielleicht, ich glaub net, dass es en extra Bonus gibt, aber wenigstens hän's die drei Type allesamt überlebt. So, der hat en Granat. Der Hauptmann selber hat en Wundumschlag. Damit hätte mer Arl Howe auf jeden Fall en ordentliche Stoß versetzt. Und Wundumschlag. Habt ihr noch was zu sagen? We're done here. Go back to your contact, quickly. Okay. Das war's. Na dann, werd's wohl so sein, ne? Wenn die das sagen. It shall be done. Gehen wir wieder zurück. Wir gehen direkt weiter in die dunkle Gasse. Moment, eins, zwee, drei, vier, ich glaub fünf Kuriere sollt ich eigentlich, ne? Und zusätzlich war ja nur noch en Deserteur. Fängt es wieder an zu ruckle. Gewitter, Dunnerkeitel noch emol. So. Hier müsste auch noch irgendwo en vermummte Kurier gewese sei, oder? Ja, da hinne. Da hinne steht er. Hervorragend. Die mussten jo für irgendwas gut sei, die Knabe, ne? Our continued friendship is guaranteed. Schicki Sach. Und ja, man schmiert Adlige, Senatore und andere Magier und so weiter und so fort natürlich net direkt, sondern das wird über Mittelsmänner gemacht. Und dann holen wir uns noch de letschte vermummte Kurier und de letschte Deserteur. Dann dürften wir's eigentlich für heut ach gepackt haben. Vielleicht sind da noch so ein, zwee Quests übrig, die mer noch machen müssen. Aber im Großen und Ganzen dürften mer dann eigentlich durch sein mit der ganze Quests. Also der Sidequests, ne? Mhm, do is en vermummter Kurier und do is noch der dreckige Schuppe. Dann dürften jo die kleine Sache eigentlich auch von der Karte verschwinne, wenn die hier ihren Dienscht getan haben. With this, you seal your guild's success. Okay. Das wär dann ach erledigt. Und hier nochmal in de Schuppe rei. So, da hemmer doch nochmal die Standard-Knetköpp. Ein Deserteur und zwee Gauner wahrscheinlich wieder, ne? Zwielichtiger Gauner heißen se, glaub ich, ne? Ja, genau. So. You have some kind of problem? Ja, das mal wirklich. What is this about? So, du hast was gestohle. I worried this might happen. I hoped it wouldn't be you who came for me. I have no choice. Forgive me, Warden, but I cannot go back with you. Das war noch der freundlichste von denne drei. Okay, na dann erledige mer das auch wie gewohnt. Das war zumindest net so Großmaul, der Typ. Naja, das ging wenigstens ohne großartige Schmerze. Eingefrore und die Gefühle betäubt. Und im Anschluss direkt abgemurkst. Also, der hat's schnell hinter sich gehabt. Gut, dann hätte mer das jetzt auch erledigt. Und die Blackstone Freischärler, Pflichtversäumnis. Ja, gut geschmiert. Ja, bei Fünfer muss es abliefern. Do fehlt uns noch einer. In de Perle, im Marktviertel und in zwee Seitestroße. Es fehlt noch einer. Ein vermummter Kurier fehlt uns tatsächlich noch. Das war wahrscheinlich in dere Gasse, die mer nimmi auf'm Gebiet hen. Sehr, sehr schade eigentlich. Aber ich würd zumindest noch ganz gern für heut die Quest von der Krähe noch abliefern. Ja, hier sind mir dann komplett durch. Komisch, weil do in dem Ding war dann eigentlich auch noch en vermummter Kurier. Na gut, schade, dass mer das Gebiet jetzt nimmi hen. Wir gehen trotzdem nochmal zurück ins Marktviertel. Dann liefern wir nochmal bei Meister Ignazio unser Quest ab, dass mer die Lösegeldübergabe gemacht haben. Un dann dät ich die Episode für heut ach beende. Un ach die Uffnahme für heut in dem Fall. So. Also, hier wird uns nix mehr großartig agezeigt. Anscheinend hän die Freischärler hier kän Kontaktmann. Was ich etwas merkwürdig find. So. Na dann. Hier zum müde Adlige direkt. Un wir gehen direkt zu Meister Ignazio. So. I heard there was quite a scuffle in the alleyways. Well done, Warden. Wie hieß das Kind? Wer hat euch angeheuert? Na, das is, der werd nix verzähle, ne? Wir sind jetzt fertig, oder? I've nothing more for you. Your payment is in the chest. I hope you find it most satisfying. My superiors want me to convey their thanks. The Crows aren't accepting any new contracts. Ah, cool. And when this Blight ends, we'd love you to visit Antiva to discuss other opportunities. Das is ja ziemlich geil. Das heißt, ich hab jetzt mittlerweile Backstab-Schutz. Die Krähe von Antiva werden mich nicht mehr attackiere, beziehungsweise nehmen einfach keine Ufträge mich entsprechend an. Das find ich ziemlich cool. Seid ihr jetzt bereit, offen mit mir zu sprechen? Da hab ich keine Verwendung mehr für euch. Macht euch bereit. Da, seid ihr bereit, offen mit mir zu sprechen? I did what I had to do, but there's no more need for word games. Okay. Wer hat all die Attentate in Auftrag gegeben? The civil war brought many old grudges to a boil. You'll be pleased to know that those contracts helped your own cause, some more directly than others. After all, it is not in the Crows' best interest that the Archdemon wins. Warum habt ihr versucht, mich zu töten? For a time, we thought that Loghain was the only man for the job. But that's before we got to know you. It was too late then, of course. Taliesen had already accepted a contract. Even now, until you kill all of Taliesen's men, you will have to fight my brothers. We never cancel a contract once accepted. Krass. Okay, gibt es Möglichkeit, wie ich mich der Krähe anschließe kann? Just visit us in Antiva when all is said and done. Unsere Angelegenheiten sind beendet. Ich greife ihn jetzt nicht an. Just remember our offer. We could really use someone with your talents. Das schauen wir dann. Time for me to take a vacation. Cesar has a special stock of wares that might interest you. It was a pleasure working with you, Warden. Luck be to you. Okay. Gut, dann gucken wir nochmal in die Truhe rein. Sucher der roten Jenny, Dragoleder. Leichte Handschuhe. Ui, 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 ui. Ja, das wäre was für Zevran. Allerdings ist es etwas schlechter, das Zeug, als die Dragoleder-Handschuhe. Ja, was mer jetzt noch machen, is tatsächlich noch auf den Markt gehe. Ich möcht nämlich noch gucke, was der Cesar für uns noch hat. Das schad jo net, mal reinzugucke, ne? Da steht er jo direkt newe dran. You're back. Bla, bla. You need something? Ja, besondere Ware. Yes, yes. Look over here. So, jetzt schauen wir doch mal. Ah, okay, das sind Giftrezepture. Interessant. Ah, Giftextrakte. Die holen mir jetzt mal alle. Perfekt. Ansonsten gucken wir doch mal hier, was er da für Waffe noch hen. Ja, nix Besonderes. Rüstunge. Nix Besonderes. Großmeister-Dweomer-Rune, ja, die holen wir uns auch nochmal dazu. Einfach mal so, wenn wir's können. Das passt. Okay, hervorragend. Dann mach ich jetzt nur noch ens. Ja, ich weeß, ich überzieh wie Sau heut, aber das macht nix. Hab auch andere Episode gehabt, wo ich über 30 Minute kumme bin. Mir liefern das jetzt auch nochmal ab, diese Giftextrakte. What can I get you, stranger? Hier, bitte. Nicke und weggehe. Das gibt jetzt auch nochmal 95 Silber. Okay. Mir gucken auch nochmal rei wege Ah ja, wunderbar. Das sind auch nochmal zwee Sache. Unmissverständliche Botschaften. D verlangt, dass eine Nachricht überbracht wird. Ich habe meine Verbündeten, obgleich Beschwichtigungen und dergleichen meine Sache nicht sind. Was? Ich habe meine Verbündeten, obgleich Beschwichtigungen und dergleichen meine Sache nicht sind. Was ist denn das für dummes Gebabbel? Einige davon sind derzeit sogar auf dem Weg nach Denerim, um dabei zu helfen, ein paar ganz und gar nicht loyale Wortbrecher aufzuspüren. Sie halten sich derzeit am Rand des Brecilian-Waldes auf, wo sie aber nicht lange bleiben können. Ich brauche jemanden, der in den Wald geht und einen Signalpfeil abschießt, der zeigt, dass der Weg sicher ist. Ich würde ja einen von meinen Leuten schicken, aber die Umstände haben einen akuten Mangel vertrauenswürdige Mitarbeiter verursacht. Ja, ich bezahle für diesen Dienst gutes Geld und empfehle, dass nur jemand mit Erfahrung sich der Aufgabe annimmt. Und unauffindbar, eine Kleinigkeit von K. Manche Leute können einfach nicht fair spielen. Da verändert man etwas zum Wohle aller und erntet dafür schiefe Blicke von den alten Männern. Kein Spielzeug mehr für mich, so scheint es, außer ein umtriebiger Freund gibt eine strategische Spende ab. Irgendwas Unauffälliges, das auch kleine Händler problemlos mit sich rumtragen können. Granate, sagen wir 10 Stück. Geld gegen Geld zu tauschen wäre albern, aber meine Dankbarkeit ist gemeinhin sehr großzügig. Okay. Dann aber jetzt wirklich, ihr liebe Leit. Ich tät sache, wir sehen uns dann übermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch, wo wir uns weiterhin wohl, wie's aussieht, um diverse Sidequests noch kümmern werden. Also machen's gut un bis übermorje dann wieder. Eiern Yankee.